Una crefa de ni, un pitcha fére de ni, una bleta l'é méi que chin, e poué una bletaye, e ben l'é un monton de ni. L'a uncò caque folle chou abro. L'é pa uncò marinou? Na, i chon pa tote tsejouéi. Mouche, choué. L'é d'outan, l'é na petita gnoua, l'é pa uncò i vela, i vela l'é apréi sènna. Un gran mèrsi a Marion Bauer que l'a fé sta foto. I chémble que l'é ba pe a Plana, pa tan loin de Chion. A voentéi, Marion. Ora, vajo me modâ, ma dean que d'apelé via, vajo vo je chouetâ un bon ivèr a chota du fri. A revère, porta-vo ben.